السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. ئمڕوو هەم هاتمە خزمەتتان وە حەلەقەیگ تازە لە بەرنامەجەگەمان لەسەر علاقەی مواکب حسینیە و تەئتیر مواکب حسینیە و قەضیەی عاشورا بصورە عامە و لە تەسەڕفات شەباب. ئیمە باس کردیم لەسەر قیەم و عادات و تەقالید. مجتمع ئنسانی گشتی قائمە، قائمە گشتی مجتمع ئنسانی ئەمل مجموعەیگ لە قیەم. ئەی قیەمە و ئەی طریقە دول صرف کەد ملیارات، ملیارات دۆلارات تاکو مجموعەی قیەم زەرع بکەدە شەباب خوەی. چونکە شەباب خوەی، شەباب روحە، روح ئەو دەولەیەس، شەباب خوەی طاقەی ئەو دەولەیەس، شەباب خوەی دەولە، هەر دەولەیگ و هەر ملەتیگ وە شەباب خوەی بەرزە بوود، وە شەباب خوەی گەورا بوود، وە شەباب خوەی تەتەور کەد. قەضیەی ئیمام حسین و قەضیەی عاشورا، قەضیەی محەرەم، تەماشا کەیمن قیەمیگی کی ئەی قەضیە وەی قەضیەیەس. قیەمیگی وە قەضیەی خدمەی محەرەم، خدمەی مواکب. دیم یە قەضیەیگە، یە قیەمیگ هاتیە عەجز بوود عەقڵ ئنسان لە وەسفی. یەکی لە بەسرە داوا کردیەس، وتێس حتی شعب صینیش، شعب صینیش بی لە بادەرا زیارەت، ئیمە مواکب دیریمن تانیم شعب صینیش، نان بدەیمە شعب صینی کی ئەکبەر شعبە وە عالم گشتی. یە قسەیگ ئیشت خوەی ئەی کابرایە لە خەڵق بەسرە، ئیشت ئیمە حتی مناڵمان مەمیەگەی خوەی دەد وە زائر، مەمیەگەی خوەی دەد وە زائر ئیمام حسین. مەمیەگەی خوەیە و دەد وە زائر ئیمام حسین. چ کەرەمیگە، چ قیمەی بەرزیگە ئەیە. دینی مەلایین عاڵەم ری کەد، مەلایین عاڵەم نان خوەد، مەلایین عاڵەم ئاو خوەد، مەلایین عاڵەم خزمەت کریەد، مەلایین عاڵەم خزمەت کریەد وە ئەیام معدودە. یعنی دینیم وە سعودیە وە ئەثنا فترەی حج، دیم سعودیە استعدادی نیە لە 3 ملیۆن کەس زیاتر استقبال بکەد. دیم قەضیە ئیمام حسین و عاشورا برکەد و ئەربعینیە برکەد ئەرا 20 ملیۆن، 20 ملیۆن، 30 ملیۆن، 25 ملیۆن نەفەر ورد ئەرا کەربەلا نان خوەد و ئاش خوەد و خەفد و دەرچێت، یەکیگان نیە دەرچێت برسی، یەکی نیە دەرچێت تێنک. یەک ساڵ لە ساڵەگان وە ئەربعینیە خوەم ری کردم. ری کردم، نەناسیم لە کەربەلا و قطوعات بی فرەوین، نەناسیم وە ڕێگەی غەڵەت چیم، لە ناحیەی جەنوب چیمەو وە پا، من لە ریش نەکردم، یعنی گشت مەسافەگە، لە عۆن ری کردم رەسیمە ئەرا کەربەلا. لەو مەنتەقەیە لەو جادەی وەختی ری کردم، پام بی فقاسە. ئەی فقاسەلە ئەزیەتم دا. فبعضە مناڵ هەس ئەو مضمد، ئەو معاون طبی خێمە کردنە ئەناو شارعگە، پاک پای ئایم کەد وە دەرزی و هین. مناڵی دیم، عمری تقریبا 12 ساڵ بی. مناڵ جوان، پرچ پاک، مرتب، دیاردا کوڕ عائلەس. والله، والله، دەس نەدە بان پام، دەس نەدە بان پام و ماچی کەد. وە دەرزیەگە وە کێف خوەی و حسب الأصول، هینەگە چەت تەقەڵاگان گشتی واز کرد، گشتی تعقیمی کرد ئەرام. یەکی لەوانە کی وەلی بی، جورابەگانم برد رأسا، جورابەگان شوریا، هاورد ئەرام شوریای. یعنی ئیمە وە کورە دینیمن ئەی قیەمە، یعنی وە غێر شوون گرد بوود ئەی قیەمە صعبە جدا. دینیم قەضیەی محرم و قەضیەی عاشورا و قەضیەی ئەربعینیە و مواکب حسینیە، ئەی قەضایە گشتی موجودە، ئەی قیەمە گشتی موجودە. دینیم مناڵێک بیچک، دینیت مناڵێکە دیەتیگە، باوگی چاوی نێند، باوگەگە تەنەکەی بەسیت، تەنەکەی رینی نایە و نایسە ملی و نایسە بانی چەند گڵاسیگ ئاو و مناڵەگە وە سینی بەسیتیگ، متواضعیگ، غر خوەدەش ئەناو شارعگە ئاو دەدە زوار. یعنی پیاویگ لە ئیمە ئیشیم پی ذوو الاحتیاجات الخاصة، مجتمع مفروضە خزمەتی بکات، مفروضە مجتمع پارە راتب بدەدە پی کەدا کەدا. دیدی نە، ئیثار کەد وە خوەی، ئیثار کەد وە مناڵ خوەی. وە عز گەرمی و عز سەردی، دیدی وەناو شارعەگە وسیایە فی سەبیل خزمەت زائر ئیمام حسین بکەد. ئیدن ئیمە لە ئەی مەجموعەی نەشاتاتە کی بوودە مواکب حسینیە، چەنی قیەم زەرع بوودە شەباب، چەنی قیەم زەرع بوودە شەباب، چەنی ئەی قیەمە کی زەرع بوودە، چەنی تاقەی ئیجابی دەدە شاب. ئیمە شاب وەتیمن فترەی مراهقە شەباب دائیمەن تاقەی سلبی دیرن، تاقەی تەشائوم دیرن لە حەیات. تەشائوم دائیمەن فترەی مراهقە ئەیەس، ئەگەر لای دیەت بوود، ئەگەر لای کوڕ بوود، خوەی نتیجەی هین، تغییرات بیۆلۆجیە وە جسم هەرزەکار، جسم مراهق، وبالتالي دائما ئەی مراهقە ثقەی نیە خوەی. دینیم قەضیەی ئیمام حسین، قەضیەی محرم، زەرع کەدە پی ئەی ثقەیە و زەرع کەدە پی ئەی قیەمە. خوا حافیزتان کەم، حەلەقەی تر باسی.